ให้มันได้บุญ อย่าไปเบิ่งผู้อื่นในด้านลบ เราต้องมองที่ตัวเองเราก่อนถึงจะได้สุข เนี่ยแหละสุขก็คือการปล่อยวาง อย่าไปคิด อย่าไปเครียด อย่าไปแค้น สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา เอาอยู่กับปัจจุบัน เนี่ยเอาจังได๋วะให้มันสุขไปซั่น นั่งอยู่เฮือนอยู่ซานไปเว้ย ให้ลมพัดผ่าวไป ฟังวิทยุไป ฟังเทศน์ฟังธรรมไป ให้มันเป็นลมพัดผ่าวไป ข้างเฮือนข้างซานเขาฮ้ายกันด่ากันก็ฟังสักแต่ได้ยินเนาะ ว่าซั่นน่ะ โอ้ ได้ฟังลำเว้ยมื้อนี้ ว่าซั่น ฟังเบิ่งกันนะ ว่าซั่น มันด่ากันเรื่องใดเนาะ ว่าซั่นน่ะ โอ้ย ก็ย้อนดอก ว่าซั่น เขาเจ้าบ่เอาลูกเอาผัวเอาเมีย ก็ย้อนมันเป็นจังซี่ตั๊วนี่ มีลูกมันก็ส่ำผูกคอ มีผัวมีเมียมันก็ส่ำผูกศอก มีหนี้มีสินมันก็ส่ำผูกข้อขา ไปซั่นแหละ ไปไสมาไสมันก็ยาก ไปซั่นแหละ บ่คือข้อยเนาะเจ้าเนาะ ซั่นแหละ ข้อยไปเฮ็ดบุญไสข้อยก็ไป ข้อยอยากไปหยังข้อยก็ไป มันก็สบาย ซั่นแหละ บ่มีหนี้บ่มีสิน บ่มีภาระรุงรัง มีแต่ร่างกายเท่านั้นที่ต้องพยุงขันธ์ทั้งห้ามันเท่านั้น สิได้ไป พามันไปฮอดถึงฝั่ง พามันไปฮอดหม่องพู้น จนชีวิตจะวายวายพู้นล่ะ ญาติโยม ทุกข์กับสังขารไม่พอ ยังไปทุกข์กับหาแนวมาให้มันทุกข์อีก มันก็ทุกข์ไปซั่นแหละ ญาติโยมเนาะ เออ เฮาก็ต้องมีการปล่อยวางบ้านอยู่เฮือนอยู่ซาน ถามข่าวถามคราวกัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อโตนแม่โตน พ่อตู้แม่ตู้ไป เออ สำบายดีบ่ปู่เอ้ย สำบายดีบ่ย่าเอ้ย ใหญ่เอ้ย เวลาเราวันหยุดเราทั้งที ไปซั่นแหละ ทำยังไงจะได้อานิสงส์ผลบุญ บางคนก็หอบลูกหอบเต้าไปวัดไปวา เพื่อสิได้ขอพรบุญญาบารมีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ได้เกิดกุศลผลบุญ จังซั่น มันก็เป็นสิ่งที่ นั่นล่ะ ควรปฏิบัติไว้ แล้วก็บอกลูกบอกเต้า พาลูกพาเต้าเข้าวัดเข้าวา ลูกใหญ่ขึ้นมาก็สิรู้จักกราบไหว้ บางคนก็นะโมสามจบก็บ่เป็น เห็นหลายๆ อยู่เด้ บางคนก็บ่รู้จักการให้ทานไปจังซั่น บางคนก็ยังเอาบุญเอาทานนี่ยัง เป็นการที่อยากได้อยู่บุญ อยากได้อยู่กุศลว่าซั่น แต่ว่าแฮ่งบ่เจียบใจโยม อย่าไปทำบุญโดยการที่มันเป็นหน้าที่นะ ญาติโยมนะ มันเสียดายข้าวของ มันเสียดายการเฮาเสียเวลาลงรถลงลามา เกิบบ่ถอด มันเสียเวลา ฉะนั้นแล้วเฮาเอาเวลาที่เฮาดีๆ จิตใจ ดีๆ ให้มันเกิดสุขเกิดบุญพุ้น คันฟ้าวปานนั้นเฮาก็รู้สึกว่าฟ้าวก็ โอ้ เฮ็ดบุญอื่นก็ได้ดอก ไปจังซั่น มันยังสิเกิดสุข มันยังสิเกิดบุญ ฟ้าวก็ใส่บาตรไปจังซี่ คันเฮาใส่บาตรไป เฮาจิตใจเฮายังอยู่ในงาน อยู่ในเวลาอยู่จังซี่นี่ มันก็จิตเฮาบ่ได้อยู่ในบาตร บ่ได้อยู่นำข้าวของที่เฮาสิทาน เกิบจังซั่นก็ ใส่ไปมันก็ มันบ่ถึงนะ ญาติโยมนะ มันได้อยู่ พระก็ได้ฉันได้หยังอยู่ แต่ว่า